Turaga veiwekani vakaitalatala, ni sa na turaga kei na marama, na vanua vakaturaga saka e Kubuna, nodra itikotiko na turaga bale na Tui Kaba na Vunivalu, na turaga bale na marama bale ni vanua vakaturaga saka o Burebasaga. Nodra itikotiko na gone marama bale na Roko Tui Dreketi, turaga na Vunivalu. Na matanitu veiwekani vakaturaga na Tovata, vanua saka o Rotuma, ni sa na wekai keitou mai Rabe kei Kioa. A ka dokai saka vei au meu mai tu me dua na noqu itavi vosa ena lotu ni veivakatabui oqo, na lotu ni vakavinavinaka ena vu ni soqosoqo. Vuli oti mai na Vuli ni Tu, ka vakatabui tiko kina, ra masulaki tiko kina na mata kei na bose lawa, ka ra rawata na vei nodra idabedabe ena veidigidigi sa oti. Au sega mada ni kila se a sa bau dua na gauna e liu me yacova kina na dua na ikalima ni lewe ni bose lawa na turaga se cauravou vakarautaki mai na dua na koronivuli. Kau vakabauta kina ni sa dodonu vakavinaka me mai caka na noda lotu nikua. Da vakavinavinaka vakalevu ni tiko rawa vata kei keda na marama yada nei Prime Minister sa bale, Laisenia Qarase. Vinaka vakalevu na mai veitokoni, Mrs Qarase. Da vakavinavinaka sara tale ga vakalevu ni ra tiko oqo e levu sara na turaga na qase toka vei keitou, ka ra sa vakaitavi oti tale ga ena cakacakataki ni matanitu ena loma ni bose lawa, taudaku ni bose lawa, ena matanitu, ena taudaku ni matanitu. Vakavinavinaka ni tiko sara tale ga oqo ena matasere o Rokini Kiliraki, e dua ka sa lewe ni bose lawa oti. Sa ra na nanuma tiko vakavinaka na veiliutaki tiko oqo ena isoqosoqo, ni a soli vua e dua na itavi bibi. E rauta tiko ni tini beka na yabaki sa oti me vakadikeva tale mada mai na itukutuku ni koronivuli, vakabibi na kedra itukutuku se na keda itukutuku na vuli oti mai na Vuli Turaga, kei na cava eda nanuma cokovata me baleta na noda itavi baleti Viti, kei na veika eda na vakatura ki na matanitu me vagolei kina na veituberi mai Matavatucou se mai na Queen Victoria School. E sa tiko vua na kena ivola. O kila ni a sega ni ciqomi ena gauna a kau cake kina ina matanitu ena gauna ya. Ya ni sa oti tale ga noqu veiqaravi ena matanitu, ka sa bula tiko na vakasama ya. Bula tiko na kena veivakasama ka tu mai liu kei na kena ka mai bucini ni oti na volai ni pepa ya. Kau nuitaka ni sa na dua na gauna vinaka vei kemudou na veiliutaki na isoqosoqo. Ke sa mani dei na kena nanumi me da laki soqo vata ena ivakananumi ni yabaki 70 ni noda koronivuli, sa gauna vinaka me na caka yani na kena veivosaki ni bera ni da lai sota. Au kerea sara tale ga vei kemudou na veiliutaki, ke rawa ni sota ya me ra sureti kece kina o ira na qase ni lotu, o ira na italatala, era sureti kece kina o ira na vakaitavi tiko vakamatanitu, ra vuli oti tale ga mai na Vuli Tu, me da lai rogoca vata na ka eratou vola toka na komiti nei Rokini me baleta na koronivuli, where to, Vuli ni Tu. Gauna vinaka meda vakasamataka kina ni sa bau rawa toka ni vakarorogo na matanitu ena gauna oqo. Ni sa vovoleka sara ni kau tani na na veidela na rai sogoto ina vuvuto. Me sa lai tara tale kina e dua tani tale na, au kila ni vinakata mai na Admiral a cuva toka ya me lai taka kina e dua na nona base. Sa gauna vinaka oqo vei kedatou na tiko e loma ni valenibose ena itoro ruarua, me datou na rogoci iratou tiko na veiliutaki ena isoqosoqo levu. Meda dikeva lesu tale na nodra vakasama na turaga bale, ka ra bucina kina na vakasama ni kena duri e dua na koronivuli me ra tuberi kina na luvedra, o ira me ra veisosomitaki. Ena bose levu vakaturaga ka caka mai Nabouwalu. Ia mai Rabi tu na bose ya ka ra lako yani Somosomo mai Taveuni. Lai vakaitavi ena nodra maroroi na turaga bale na Tui Cakau ka bale ena gauna a caka tu kina na bose. Lesu mai ka qai mai tomani tale na bose. Baleta ni ra voleka tiko na vanua ya, sa ra mai nanuma me tauyavu kina na imatai ni koronivuli mai Yanawai, na bati ni uciwai na Yanawai, ena ruku ni ulunivanua ka qai mai toka kina na qara ni koula o Kasi. Ni bera qai toki mai me mai toka i na ikorokoro mai Veisari. Ni bera qai toki mai Nasinu. Ni bera ni ra vinakata na matanitu vakoloni na gauna ya me soli o Nasinu me nodra itikotiko se me itikotiko ni valenibula me ra qaravi kina na vuetaki ena ivalu ena Pasifika. Ka ra toki sara yani kina i na Nukuloa ni bera ni ra qai gole mai i Lodoni, ni sa yalataki oti vei ira e dua na vanua ka dusi toka kina na vanua yalataki. Eda kila kece tu oqo ni yacana tu vei keda Promised Land. Eda tukuna tu ga Promised Land, e sega tu ni kila se cava na kena ibalebale. Ia na vanua yalataki me lai toka kina na koronivuli. Kau vakabauta ni na gauna vinaka sara meda na lai soqoni tale yani kina i koronivuli ena vula o Maji, se vula cava ratou sa nanuma vata na koronivuli, na isoqosoqo ni itubutubu kei keda na vuli oti. Me na lai vakayacori na soqo ni kena marautaki na yabaki 70 ka da vakananuma ena yabaki sa oti me qai mai caka ena yabaki oqo. Au vakabauta ni sa tekivu meda raica tiko na nodra vatavatairalago na turaga bale kei Viti ena gauna ya, ka ra vinakata kina me tauyavutaki e dua na koronivuli me ra bucini cake kina ka ra tuberi kina o ira me ra na veisosomitaki ena gauna e sa na sega soti kina ni kaukauwa sara na ligadra ni veiliutaki, na ligana ni veiliutaki vei ira na turaga bale. Ni sa na oti na veiliutaki vakaturaga vakavanua, sa vinakati me so era veisosomitaki ka ra bolea kina me ra dolava na katuba ni veiliutaki me baleti ira na nodra tamata, vei keda na nodra tamata. Tauyavu kina na koronivuli eda kalougata ni da bau lai curu rawa kina na gauna sa dola raraba kina vei keda na lewe ni vanua na koronivuli ya. Mai na gauna oya me yacova mai na siga nikua. Na veidigidigi ena vula sa oti me rawata na vuli oti mai na vuli ni turaga e 11 na idabedabe mai na 55 na lewe ni Bosilawa. Au vakabauta ni sa dua na ivakaraitaki vinaka. Keda vakasamataka se sega? Sa dodonu meda vakasamataka na itavi ni veiqaravi era vakanuinuitaka kina na noda turaga bale na koronivuli, mera bucini kina ka ra tuberi kina o ira mera dau veiliutaki vinaka, dau veiqaravi vinaka, me lomani kina na vanua oqo kei keda taucoko na veimatatamata eda sa mai tu veimaliwai ena nodra vanua na noda turaga bale, na marama bale. Keitou yalataka vei kemuni na isoqosoqo, na veiqaravi ni isoqosoqo, kei keda na lewe ni isoqosoqo raraba, kemuni na itubutubu, kemuni na vuli tiko, ni keitou na rogoca na veika ni na bucina cake mai ena veibosebose ena vakayacori kei na ka ena vakatau ena Bose Levu, ni bera na vakananumi ni yabaki 70, ke dua na resolution ena lako mai kina, keitou sa tu vakarau me keitou na rogoci kemuni. Sa vakanuinui vinaka vei kemuni na biubiu wale ga oqo mai koronivuli, tomani tiko na vuli. Vei kedatou na veitokoni tiko e loma ni valenibose, ena kena dola na Bosilawa ena siga Vakaraubuka oqo. Kemuni na turaga kei na marama na dau veisusu e koronivuli. Kemuni na qase ni lotu, ni yalovinaka, ni masulaka tiko na noda koronivuli. A lewe levu sara tale tiko ga mai na gone era vakarautaki me turaga, era vakarautaki mai na vuli ni turaga, era sa mai tu e yasamuni na qase ni lotu ni noda vanua. Sa bau so era yacova sara yani na itutu vaqase levu se ivukevuke ni qase levu ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Au sa nanuma meu sa yala i ke. Sa noqu masu ni da na nanuma tiko na noda lotu nikua kei na veika vinaka eda mai raica kina. Eda sa mai yaco i ke, meda tekivu tale ga i ke, ka me toso tiko ga na ilakolako. Noda cabe cake tiko, cabe cake tiko ena ulunivanua ni veivakatorocaketaki, ni veivuke, ni veiqaravi ena noda vanua eda sa bolea meda sa veiqaravi kina. Kemuni na itokani e loma ni valenibose, vinaka vakalevu na gugumatua. Sa qai vakarau tekivu na veiqaravi. Dou na tu e yasaqu imatau, dou na tu e yasaqu imawi, dou na tu e dakuqu, dou na tu tale ga i mataqu. Kemudrau na itokani ena to ni veisaqa, tou na cakacakataka vata na vanua oqo me vanua vinaka e rokovi kina na Kalou. Mai dua saka tiko noqu itavi, au vaka saka tiko yani, kena levu.